borsi kta ni chubai. Akhe tini le chung joto si ou, borsi kta souhphai ye thanng ha. 12ta 17 taoh wo, tini yo Isor ni uaingsouh siamo bai khe tini chung borsi kta somoi chung mai ha. Ar mi bo borsi kta ni somoi wo tini yo chung brekhe chung naisokpai ye tong. Tini chung bo borsi kta no. Ar mi tini yo chung Isor ni kautma deing yo chung thaiha kho ni skang wo. Joto no borsi kta ni chubai, borsi kta ni chubai tini yo mai ya phai ou. Isor uaingsouh siao ye bo somoi bai jo wo tini yo chung joto chung mai ha, chung joto si ou. Bo somoi rao le tini yo chung rangkhau poicha jesuh, nouhkhong ni don dolut sompoti tongmo bai pho tini chung pai ye lama, hing pho chung jesuh pho no chung lamai ya chung joto si ou. Tma hing khe bo somoi no bangma brouh mai mchupai ye tongnai rao pho no tini yo mai ya. Tma hing khe khaukchuimo agare ma tini chung joto mnusu rao ni sahka wo chung kláiphai ou. Khe kláimo ni bsing di yo se tini yo chung bangma chini thing yo khaukchuimo rao chung mai yag ou. Ar mi je jon taoh wo live wo phai ye tongnai rao, nrao joto no Christmas laiphi ye tei khe borsi kta ongmo mani tini yo chubai. Jodi se nang nuh ye tongmo khe, tini yo bari bari khe nang no khakchangmo kauma sa ou. Tma hing khe taoh bo hor ni somoi yo pho nrao phai ye, ang bai pal bo ha khe tongphai ye, tini yo nrao tongphai man bo panda wo. Ong khe tong je thing zaga wo tong pho, tini chung Chubagra Probhu Jisu Khristo no tini yo chung pao nai ya. Tma hing khe bung se chini rangma bsaoh jeba ni pho bagra Isor ongmo ye tini yo chung bo no pao nai ya. Ar mi bo somoi bai jo wo pho tini yo brouh bangma le tini yo khaukchuimo jate jat bsaoh mang wo, akhe sasaoh mai ya ye tini yo ma cha ya de ong tong ha. Tini yo tongnaima nouh kroi de ong tong ha. Tini yo jate jat thoimo bai, akhe kagrung ye ma tongmo bai, tini yo jate jat khe ongpai ye tongnai pho no tongnai hing ye ang ma chung ou, are pho no tini yo chung Khristo no asa ye bo somoi, bo borsi kta no le tini chung romnai se. Khristo no asa ye chung romnai, Khristo no asa ye se tini yo chung bini buskang wo chung hingnai. Tma hing khe chung sasaoh, chung sasaoh le chung maha pho chung khe mai ya. Hingnaima torko, tini kau sanaima torko, tini chini nai yanaima torko se tini yo chung le buzu khe mai ya. Chubagra Probhu Jisu Khristo kroi khe. Are mi tini bo somoi bai jo wo nung bai ang chung joto tini yo chung zai onglai na. Bo somoi khaukchuimo ni bsai rao pho tini yo chung je thing zaga wo tong pho, Isor no chung baju phlai ye, bini thing chung tong ye, tini yo chung uaingsouhma chung saingphlai ye tongma hing ye joto no ma siri ou. Hing khe ada ada bai le taoh wo le nouh wo tongnaima rao ong khe tini yo mma mpha takhu mkhu bai dol khe se uaingsouhma rao pho sainglai khna hing ye ang ma chung ou. Ong khe nouh wo ni phathar ong khebu tini yo nouhkhong ha khe prarthana khe naimo no chung song mai ya ong pho no, je zaga tongmo tong ye pho no tini yo chung, uaingsouhma chung sainai bodei khe chung khe na. Ar mi bo ni somoi yo khe ang pho ang sahan chouh se. Tre aini dol rao, brao khe nai sanai New Year ba, New Year, brao ni New Year juda ong ha na, brao ni New Year khe juda, aini New Year khe rao wo, borsi kta, aini borsi kta khe rao wo, brao ni borsi kta khe bo tre khaoh ha wo. Bodei khe ong mi, ang aro thanngmai ya, aini borsi kta khe nrao bai ongmo ni baoh panda wo se tini yo nrao joto bai khe ang malai phai ou. Ar mi tini yo Isor ni uaingsouh siamo dei khe tini yo chung borsi kta, bari khe bo borsi kta no tini yo chung khaphang bai khe tini yo chung yachaoh ye chung lasao nai nang tongmo hing khe, Laibi phaimo borsi yo se jodi se aini rangma pai ye thanngmo ong khe, bo borsi kta no ang nuh de nuh no? Tini chung sa uaingsouh ye nai na. Laibi phaimo borsi yo se aini rangma pai ye thanngmo ong khe, tini yo bo borsi no ang nuh de nuh no? Nuh ya ne, chung si. E, abo dei daoh daoh khe tini yo chung nuh ya, abo nuh rinaiha le sbo phi? Jisu Khristo, Isor thang, bo purthimbi manang no tongnaiha Isor se tini yo bung snam ye tini yo chung joto si. Aro bo ye takhu rao, je jon aini bo khorang no khna ye tongnai rao, nrao je thing zaga wo pho tong di, tini yo Chubagra Probhu Jisu Khristo, tini nung bai ang chung joto no bung ma ou. Hing khe tini yo le sasro wo samo dei khe, je brouh Khristo ni thing yo tongnai le kta se ong ha, nai di, kcham le pai se thanng ha, himba kta se souhphai ye thanng ha, hingmo dei khe, nung bai ang le kta se ong ha tini le. Aro mi tini bo kta ni somoi yo, tini chung joto je thing zaga wo tong pho, bo somoi ni bsing yo tini yo nung no Isor bai somoi jori ha, nung no choungnaima kaham ri ha, nung no yakoung yag kaham ri ha. Bsaoh mmang rangma phola wo tini ni jora wo pho, 2022 ni jora wo Isor bai nung no somoi ri ye tong khou. Abo ni deing yo se tini nung je thing zaga wo tong pho, tini nung Isor no nung bachunai ou. Abo dei khe je jon taoh wo live wo phai ye tongnai rao, tini nrao no bo palma saing ou, nrao je thing zaga wo pho tong di, nrao no bari khakchangmo kauma sa ou, tini bo hor ni somoi yo thu ye, thu ye ri khakhluh ye tongnaima ni somoi se taoh wo le. Je thing zaga wo tong pho, thu ye ri khakhluh ye tongnaima ni somoi se, are pho bari khakchangmo kauma sa ou, tini nrao bo video no naisaomo ni bo panda wo joto no Isor srabo ri thou. Abo dei khe tini yo chung je thing zaga wo tong pho, Chubagra Probhu Jisu Khristo no chung kchaih khe chung rom nai. Akhe chini hingmung, chini tongmung, chini chámung jeba wo pho chung Isor no chung uaingsouhma chung saingphlai ye chung tong na. Are mi joto no borsi kta ni chubai, tini chung chubai lalai mai ya ong pho no, tini yo chini khu ni kauthai bai khe no tini yo chung lalai nai ong ha. Joto no borsi kta ni chubai. Aro mi Isor ni kautma tini yo chung thaiha chung pore chung khnalai nai. Isor ni kautma tini bodei khe samo, dophinaima Korin 5 ni 17 wo bodei khe samo ma tong. Aro mi keha brouh Khristo ni thing yo tong mi ong sing khe, bung le brouh kta se ong ha, kcham le pai ye se thanngpai ha, nai di, kta se souhphai ye thanng ha, hing sa ou. Are mi tini nung bai ang chung joto Jisu Khristo ni thing yo tini ye kba ha hing sing khe, bung le brouh kta se ong ha hing ye sa ou, bung le brouh kta se ong ha, himba nai di, kcham le pai ye se thanng ha hing ye sa ou. Aro bo ye chung le brouh kta se ong ha, kcham le ongsi ya, takhu rao. Aro bo ye abo kcham no le taoh uaingsouh di, nini thing yo jeba pho souhphai thou, nini bkha no sarnaima manoi pho no ong thou, nung no dukho kosto jeba wo nung no kláiri ye tini ma pho no ong thou, tini yo chung jesuh khe chini thing yo khaukchima souhphai ye tong pho tini yo, abo chini laibi ye phaimo ma wo le tini chung hahsi ya hing sa ha. Gan no rchamo dei. Ma hing kha, gan no pho chung rcha ou. Yaphang tangmo ang tre le tangsi ya. Yaphang hingmo ang tre le hingsi ya. Ang le slái ha, achai snam ye, achai, abo achai kta krinaiha le sbo phi Jisu Khristo sei. Aro mi tini yo le bari khe chung khakchang ye tongnai se, tini le achai kta ri yamsa ha chung no. Sbo khe phi abo le Chubagra Probhu Jisu Khristo khe ou. Chung no achai kta ri yamsa ha. Borsi pho kta ri yamsa ha. Aro bo ye tini bo somoi bai chung no le chung mangna khui nai ya. Mangna khui ya man se tini yo chung Probhu no se chung bachunai sei, bo somoi bai so. Aro mi taoh wo ni bo somoi le bosuh nung ha, joto no khakchangmo kau sa ya, aro no aini somoi nang thaoh nai ha. Probhu joto no srabo ri ni thou. Amen.